नेडु कंपूर नाट उंडपो इद्दे मोदल वायवलाता, बस्केन वायमकी। नना बदनाटे सोते गिरे उंदी आसा नाकु, म्हणजे ना सोपति उंडे 10 जनिक बाईकु तयार अनु इंजेरे वेहवलो। काबट्टी नेडु जंगु बाईते वाडता वेले मंतंगो, उंडे नाटनांगे मंदवच्चु, बाहिर नाटनांगे मंदवच्चु। नेडु मा पेद्दल बतल वेहचे मंदरितके अचर विचर बग मंता अगबेरे पेन मंता। अचर विचर बग मंता अग पेन मंता। म्हणजे अचर विचर इतके बदु, अचर विचर इतके इद सरी इद सरी तवातके मट अचर विचर करियंतटु, मान मर्याद सीवल करियंतटु। बाई जंगुकु चोकोड़ केंजना। बारिंद्रितके नेडु नादात करेसी सिटीने मनवली बाईकु बतई सेले, अचर विचर सेले, मान सेले, मर्याद सेले, पेद्दलकना गौरवम सेलवे। अहन तयार आसेर मंता। काबट्टी इंकेडा युवतरम, इंकेडुर कांडीर बांडीकुनु, इंकेडा पेकिनकु, नेड मारोनु बहनगिर जेले मंता। बाईकु, नेड मा पेडिकुन मरट बहनगिर रोज रोपो, सेडमी रोन मरट बहनगिर जेले माय परंतटो। ताना टाइम वाता जरितके मरमी किसी दूसरों रोन रोहचेर मंताड। असके अद रोन निमे निम सेडमी रोन बच्चोर मत्ती ते अच्चोर अगगिर निम वागे माया ना इंजरितके मरट इद सरदा तरवल अवसरम मंता। इद सरदा तते के बाईकु, गुच्चलीकु, म्हणजे करियनो तंवा। मान सीवल करेनो, पोरडुन मान सीवल करेनो, मुयेडुन मान सीवल करेनो, तादमोरियन मान सीवल करेनो। इद सरदा वाती केन सिलेके बगन पुट्टो। बगने पुट्टो। बारिंदिरते करिता इंके पेकिंगो, रंड कागोतु करिता इतके कतम। बगई सोंजी मस्त कुर्चिन कुर्चिन मंता। अदायो मा धर्म। मावा धर्म अदायो। काबट्टी बाईकु बच्चोर करी किडतेरे उंदी आईएएस स्थायिता वाते गिरे मावा धर्मतुन कापाडसिरे माकुनु सीतुर मावुर बेबावलरा मानिरा नेंजरितके मला मा पेद्दलकुनु मान मर्याद सीवलु बडगुर इद्दे भक्ति गीतपु। बारेंजरितके अहने मावुर जंगु दादली राई, नेड कांडी बांडी राईरु। बापुरकु उंदी विज्ञप्ति किसी वेहवर बतलितके ई सरदा वातुरते संबिरकुने करे माता सरी, बती नेड मावुरु बोरगिरे गोंडवानातगा मतुरु मावुरु जातितुरु बेये अनि बावन बस्केडगिरे बायकोना सुट्टी, बायकोना केंची, म्हणजे जोड़िता वेलेडा केंची, ऊकुन अवदेश सेइमटु। बस्केडगिरे मीकु कलकल लागंता। नेड बेये बावल मततके नेडु जगदुनियातुन सूडसेर मंतिटु। जगदुनियातुन सूड़ परतिटु। अदे बेये बावले फर्स्ट मीक पेन। बेये अनि बावले पेन। बेगन सनवा मोदलु पेन मुलते काल करकंतिटोय, करिवटे, बती फर्स्ट अइते बेये अनि बावना काल कर मुचुन बाहर पेसिमटु। बस्केडगिरे मीकु चोकोट आंता। ऊरे मीकु बोरे, बोरे समदिरके प्रतिवंगा कपटम मंदर, बती बेये अनि बावनगा असले कपटम मन्नो, इद वोडकिरटु। काबट्टी मीकु वेहवलो इदु बेडगुरु मिरटु समझमासी तागगिट इंजरे मीकुनु वेहचेर मंतोनु। नेड इदु पवित्रमैन जागा। ई जागा बेडगूर पवित्रमैन अजेन लासनिगे साधु संतकु नेडु ढगूर महानुभावुलकु वातेर। बारे ई जागा जंगुबाई, रायतड़ जंगुबाई गुजरे माता जागा। अस्केते इच्चो वेले बाई गिर वाता। ई बाईकुन सूड़ड़, बाईक भवान दो मुखम सूड़ते ब्रेड वर्क किया परांतेट। बती आताल इदु पवित्रमैन जागा आंदु। पांडु कुपार लिंगल गुजरे मासु सोता जागान, मावा पेरसा पेन मावा गुजरे माता जागान, आताल पवित्रमैन जागा काबट्टी, इद कंपूर उंडगिरे बै चोकोट आयर, बाई जरितके अनुभवज्ञुल मंतेर, केंदा अचर विचरतुर मंतोर मावोर बारिकराव जंगु, जंगो लिंगोना दीक्षा वाड़सी नेंड इद स्थायिता वातोर, इगे वायलिर हजारो पब्लिक वांतेर, अदु जंगो लिंगोना दीक्षातेने ओर वड़कसे मंतोर, उंदी पेसीतोम पुण्य सरदे तानाय बरोसते वड़कसेर मंताड़ मरटु। बोरगिरे तानाय बरोसते जंगुबाईना बरोसते वड़कंतटु। बदगिरे गोष्टी पज्जमुन आयवाला अवसरम सेले। नेंड मावोर जंगु अद्दे कीसे मंतोर काबट्टी हजारो पब्लिक वासी नेंड ओना चरण पेसी नेंड बचोंगोई कुटुंबाल चोकटाता काबट्टी नेंड दूसरो गिरे बाई गिर वासी उच्ची सोबते केंजसेर मंतंग इतेके आताल पवित्रमैन जागा काबट्टी प्रत्युंदी बाई, प्रत्युंदी नावा सेलक मियक बस्केट गिरे मान मर्यादा सीनो इंजरे नन आशिंचे मंतन। बारे जरितेके ईतल जागा पुट्टो माकुन, ई सर्रे पुट्टो, आताल सरदगा वातिड़ मिरट बाई, मीकुन उंडे गिरे, मिरट बतल किया नतके, मिरट आइवकने, उंडे रंड जनिक बाईकुन, उंडे रंड जनिक बाईकुन तयार केम्ट। बारी प्रति नाटे मरट सोतेके, ओकवेळ नन वायवच्चु, वायवेगी सोंदवच्चु नाटे। अस्के मिरट सोतेके वेहनकी बाईकना उंदी सियु रोजना पुंगार मनंता, म्हणजे अद बहान कीकोम इंजरे बाई, प्रति उंदी बाई परेशान आसेर मंता, अनुमान पड़सेर मंता, म्हणजे बहान मनकोम, म्हणजे बद कपड़ी केरकोम, इंजर इंता इदु, नन इदिनगा क्लियरगा वेहंतोन बतल इंजर इतेके, मरटु सुदूर सेल्वेके स्टार्टिंगनगा दीक्षा वाटवेगिरे, मला वाड़ता पज्जा मोका मीकु नडुमनगा पुंगार वायर तेरे, मरटु अद कपड़ितुन पूर्तिगा पगैर्सी, इदु कारवतुन पक्कत किर्सी, इदु कारवा कैदगन मनंता बत्तय आयो जंगुबाईकु, बारिंजरितेके उंदी 20 सालकना मीकुन नना वाड़सेर मंतोन काबट्टी, अद अनुभवंते, अद अनुभवंते मीकु वेचेर मंतोन। इदु दीक्षातगा पवित्रंगा जंगुबाईना भक्ति प्रत्युंदी बाई वाटवच्चु। नेंड जंगुबाई बाईये, पद्मलपुरी काको बाईये, नेंड माकु जन्म सीता बाई, पेंडे कड़ा कोय पेनकुन जन्म सीता बाई गिरे बाई आंदु। काबट्टी मिरेट बस्केट गिरे बद्दे बाई की उंडे सिविल मंतिट, आ बाई गिरे वायो सालो मिरेट बड़े मांटो। खच्चितंगा वाटटु, बारी खच्चितंगा वाटना, दीक्षा बारी खच्चितंगा वाटना। नेंड मीवा रोत रोपो गंडम वायवच्चु, संकट वायवच्चु, बतल गिरे वायवच्चु। अस्के बगा दाकिट? नेंड बावना भक्ति बरेकुन मरिन काम सियो। ओड़किरेट, बावन भक्ति मरिन काम सियो, बय्यन भक्ति मियड़ुन काम सियो। बोना बोरे, नीक आपति वांता, ते बोन पूसकी, बगा दाकी, नीक बै वेला कोता मंदनो काम सियो। बती, इद पूस महनतगा पवित्रंगा, निम उपास पीसी, दीक्षा वाड़सी, पवित्रंगा तान हेतु की गीते, नाड़ितनी गंडम संकट वातेके, अल चलो, पेन मंता, पेन दुनपु, पेन मूलतक सोंजी बेये जंगुबाई नाक इद्देन संकट वाता वो निम तारी कीम नाकुन इंजरितेके, नी रंड मूंद गंटने तारी कीवेके, जंगुबाई लबाड़ी इंतोन नन, बारी इंजरितेके, बचोंगोई चमत्कारकु गड़े माताकु, बचोंगोई चमत्कारकु नगना मकु वेहना इतेके उंदी धीराम पियांता, अचोर चमत्कार गड़े माता काबट्टी, नाकु माक सरी तोहतोर मावोर भगवंतराव नाना गुरु, ओनकु ओना काल्कुन पादा अभिवादन केंतन, बारितेके नेंड इद स्थायिता मनवली इतेके नेंड जंगु दादर, बारितेके आतल कोपड़िता मत्तम वो नमंतिटो नम विडबती आतल कोपड़िता मंजी नेंड इद स्थायिता वातम इतेके जंगुबाईना आशीर्वादम ने काबट्टी मिरड़ गिरे प्रत्युंदी बाई हर रोन जंगुबाईना दिवे निर्वना इंजरे नना आशिंचरे, मुन्नेता साल वानेके समदिगे वातंगा बाई समदि सडपने दीक्षा वाड़किट इंजरे आशिंचरे समदिरकुन जै सेवा।